Madukhaibo padum 6, madandung lepadbo. Sibosai, milipoi siniu madan raithubose lepadbo I ngao-e. Khatdi ringbambo khaoring madai ruang gasu khatniu pakhon tingsinbo kumjiu dinbo Iniu chiu-e. Wanglo, phuilo, chakon kaka khat Iniu ngao-e. Sibo riga ntaobambo piu siniu tabai pi khat thinkinne, khatdi pakhuga chawang pirun khat pikhai mide. Pasi chari kangambo piu kumjiu chari ngam raleng chakonse tuanglujiu tad mide. Sibosai milipoi siniu niabo madanse kampangjiu lepad khaide. Siga ringjiu bambo khaoring niabo siniu dinbo I chiu-e. Wanglo, siga chakon kahengbo khat padde. Sibo riga tuangbo piutu kadihpiriga chari thiura, sichiujiu maidungniu khat-khattu kamshat rabo pumtan pikhai mide. Patuse apang heng kadibo khat pikhai mide. Sibosai milipoi siniu sumbo madanse kampangjiu lepad khaide. Siga ringbambo khaoring sumbo siniu dinbo chiu-e. Wanglo, phuilo, chakon katikbo khat padbo I ngao-e. Sibo riga tuangkinbo piu benga taju kuang khat bamme. Siga ringbambo khaoring madaibo gasu chakhon khat senpadbo I chiu-e. Chabanmiu taju khat hai naikhat jengphi-e, khatdi tasi taju sum hai naikhat jengphi-e. Chiudi taki sibang nai mumsi reng tura kamha mitulo. Sibosai milipoi siniu madaibo madanse kampangjiu lepadde. Siga ringbambo pamadaibo khaoring siniu dinbo I chiu-e. Wanglo, phuilo, chakon ka-ababo khat padde. Pariga tuangbambo piu janse kasaibo ku-e. Pasaiga charuidi siniu suikinne. Sichiujiu kadihpiri jan madai gu jan khattu chariniu, chakhumniu khumboniu, charariatniu khatdi nkan khaoringniu kamshat mira pumtan pikhai mide. Sibosai milipoi siniu mangiubo madanse kampangjiu lepad khaide. Tingwang cham dinronjiu khatdi paliugu jengdintu malumbo jengniu kamshat mibo hiunadungtu rathak bam hanggase Iniu ngao-e. Paliuniu paliu khon tanjiu senjiu din-e, Ngamkam kambo Rapiu, masanbo khatdi majibo, kadihpiriga lungbammai siniu aliutu kamshat mibo khumse dedaoniu ruikhaijiu paliutu mathad khai ralo. Siga paliu mathiutu ntiang kaka naonaobo pikhai lujiu, paliu kamaidung nai paliu singnamaidungtu paliutu kumjiu kamshat kam mathena pakak khat mathakjiu nkhon bamniura dinkhaide. Sibosai milipoi siniu charukbo madanse kampangjiu lepad khaide. Siga kathi katanbo khat wangjiu, naimikse chakhao giuphai kumjiu tiklili mide, khatdi chahiuse tajai kumjiu heng maren mide. Tingkai katanbo hunwangboga minmakbo dutsitu hun kaikiubo kumjiu tinggen ga chagandungse kadihga nkaikiu mide. Tinggen situ ariak majiu han majiubo kumjiu majiu wang mine. Khatdi maluang nai chapiu kakdung hinase paliu bam gasu kali mide. Sichiujiu kadihpiriga chawangdung, papaodung, riphenmai gu papidung, kalek wimaidung, pumtan thinmaidung, kabangmai khatdi khengrang thiumaidung, khatdi katammaidung hinase maluangga bambo tudi hiuga khatdi tulim kiga nbaisude. Sichiujiu paliuniu maluang kadibodung nai tukangdung situ kujiu din-e. Aliu riga nkaikiujiu chawang bamga taobambo piu nai milipoi lumpom gasu baikhailo. Palamra panai gu lumpom kadibo tingmikse haiga wang bamme. Saoniu siga atung ngamlu ralo.